जब तक लाई खवाई न, तब तक जाब न। महाराज, जइसे गोल्लइये दे दी तो। गोल्लइये ना चाहिए, हमसे मजाक करबे? थान मतलब वो गुरुजी ना, मंगलसूत्र ना? अरे यार, मंगलसूत्र नहीं। हाँ। सुना भौजी हमार, तोहर बहिन रंगदार, हमरा मनवा के ललसा पुराई दे तू। जाऊ तो। गुरुजी, हम तो बाजी पहिले जोता जिन, पहिले हेंगाई दे। अरे शांत रहा बे, देवी देवता का मनावत ही यार। मनावा गुरुजी। जय हो महाराज, बाबा साहेब, बराबर से आया खास कई के एक कौ, जय हो बड़े पुरुष महाराज, तोहका दीन एक लवांग। जय हो बाबा भरकंडी महाराज, बराबर से। काटी बाबू, खुजकी होता है। का? अरे ना है, देखा था, बैठे रहा। मैम तो देखो, मैं आना। आई गया चेला। बाबा के ऊपर आई है, जौन पूछा था पूछा। कहत ही बाबा, बहुत बड़ा संकट है हमारे ऊपर। हमहू से बड़ा संकट? कौन संकट है, पूछ। कहत ही बाबा, गुस्साब त ना बाबा फिर? अरे ना गुस्साब चेलवा, कह दे। घुमा फिराई जिन, बताओ। अरे बाबा, कहत ही, गुस्साब त ना बाबा? बता, जवन तोहार प्रक्रिया है, हम करब, तई बता। नाही बाबा, गुस्साइ जाब, वहीं कह देब तो। बाबा। हाँ, चेला। हम लोग आते यहीं चाप दे मसान। बराबर से। जा रे मसान, कीन होइ, करावा होइ, पट्टीदारी होइ, मालधनी होइ, पूरब से आइ होइ, पश्चिम से आइ होइ, उत्तर से, दक्षिण से, बराबर से मसान लाई के चढ़ जाए एकरे डील पा। नाही बाबा, हमरे भूत ना आवे। तब का अबे, इतना देर से बताए ना सकता है? देखा फिर बाबा। कौन गाँव लागत है? बाबा, चौबेपुर। चौबेपुर। जाहो चौबेपुर के डीही महराजवा हो ना, तोहका एक कई चढ़ाए हम लवंगिया हो ना। जबान न खाली जाए चाही बाबा, बराबर से। का नाम? शिवम। शिवम। या हे बाबा, बराबर से एक शिवम, शिवम की डीली पे देखा तो कुछ नहीं है, खाली खाली है रे। बराबर से। चेला। हाँ गुरुजी। ई झूठ बोलता है, एकरे ऊपर कुछ नहीं बा। सही कहत बाबा, हमार चड्ढी हेरान बा। अरे चड्ढी हेरान है तो गुरुजी के पास काहे आया है? नाही बाबा, बहुत कीमती बा। अरे कितना कीमती बा? बाबा, हमरे गर्लफ्रेंड दीन रहीन। ओह, ओमा हीरा मोती जड़ रहन होए ना? नाही बाबा, वो एक ठे निशानी बचिन रहन है। तो तोहार चड्ढी हम हियाँ हेरब? हम कहे नाम तोहार सुने रहे, इबे हम कहे चली मिल जाए। बाबा सिर्फ एतना बताए सकत हैं कौने दिशा में गा है, और के पहिने है, ई ना बताए पइहैं। हाँ, अब जे तोरे आरी बगल होइ, जेकर ऊपर शक होइ पाए, जाए पूछे। जा हो महतारी, तोसी हाथ जोड़ी, तोहार एक बेटा समझ के माता बताए दे इतनी के जून के शिवम चड्ढी का। अच्छा, रात में आन्ही आए रही? हाँ बाबा। चड्ढी तोहार उड़ के गया है, जो नाटे गड़ही म गिरी है। अच्छा बाबा। हाँ। ठीक है बाबा, चलते हैं फिर। जा बच्चा। अरे बचाओ बाबा। शांत। का भा? हमरे भाई करवा। ए, शांत रहो, शांत रहो। का भा, बताऊ बे कुछ? हमका खदेरे है, मारे भी नहीं। आराम से। बैठ हियां, बैठ। देखा बाबा, का भा एका? बैठ हम। को है तू हो? अरे महाराज, जे केहू हवा, बढ़िया बोला, एकदम निर्छल होई के। बोलबे कि धरी लवांग? अरे चेला, शांत रह। चबाई ले। का? भारे के लाई। अरे थिए हम सबे दाना भूजे बैठा ही, का चबाई लेबे? मारा गुरुजी तो भभूति एकरे ऊपर। भभूति ना, कपूर जलावे जे बताई अबही हम। व्यवस्था कर जल्दी। कवन व्यवस्था महाराज? लाई कर। अरे राम रे, कहो ई बतावा। हाँ बाबा। ई कतौ गा रहन का यार? अरे शांत रहा महाराज, शांत जानता रहा। बाबा? थोड़ी देर शांत रहा। ई हाँ। गा रहन बाजार। बाजार। हाँ। ये सुना, शांत हो। अरे! ये लवा अगले के मूड़े धरे रहा। ई लौटा हाथ 10 रुपया ले रहन। 10 रुपया? हाँ, हाँ। अच्छा। शांत रहो, शांत रहो। ले ये मुँह म भर। पकड़ एका। हटाओ। हटाओ एका हमरे सामने से। हटाओ। बाबा देखत। कौन गाँव लागत भैया? यह तिगुड़ी। तिगुड़ी। जाओ तिगुड़ी के डीह महराजवा हो ना, एकरे ऊपर कवन मरजवा हो ना, बराबर से। अच्छा। महाराज तोके गोड़वा गिरी, पकड़ी पाँव। अरे ना। शांत। का हो भाई बा? हाँ बाबा। एहमा तो दो ठी थान मिलत है। कौन गहना वाला, जैसे सोना और चांदी वाला का? चेला, इनका हमरे बारे में पता नहीं है का? कौन थान के ला गुरु? थान मतलब वो गुरुजी ना, मंगलसूत्र ना? अरे यार, मंगलसूत्र नहीं, हाँ। थान पहलवान। अच्छा, वो? हाँ। और मालधनी है, मालधनी के साथे मिट्टी मिलत है। मिट्टी? हाँ। चार चार ठे साथे एकरे चापत है, तब एक ठे इस तरह का। हाँ, पता है। ये का बा यार, उल्टा सीधा बोला था चेला। बाबा देखा ढंग के तो इनका वहीं ठंडा होइ जाई। एक काम करा चेला, तू अपने विद्या से देखा तो हम थामे ही। रुका गुरुजी। हे मुखर मुड़ी। सुना भौजी हमार, तोहर बहिन रंगदार, हमरा मनवा के ललसा पुराई दे तू। वो का बा चेला? गुरुजी, नया पचरा। दे तो का इस तरह नहीं गावे क्या है? अपने जाति भोगत है। शांत, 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 महाराज शांत। गलती, गलती हमरे चेला से होइगी महाराज, शांत। ये सुना मैया हमार, तोहर शक्ति अपार, अपने भगता के अर्जी लगाई ले तू, एकरे उपरा से भूतवा भगाई दे तू। बराबर से भागे रे, भागे, भागे। पकड़। पकड़ एका। आँख खोल। ठंडात है अब। आराम होता है बाबा। एक काम करा चेला। हाँ गुरुजी। तनी लाया एक ही गोदा तो काटी जबान तो समझ में आवे। बाबा, पता न लागे के आई एकरे ऊपर बा। अरे सब पता लागे, बोलबउ करे। तनी बोलवा दे तो हमहू जान लेते हैं ये आया। अरे शांत रहा, बताए तो एहमा काव काव बा। जा रे मसान, कीन होइ, करावा होइ, पट्टीदारी होइ, मालधनी होइ, गुरुजी। बराबर से। ई का करी चेला? तुरंत गए कि गोदी लाओ काटी। अरे, ई झुरान गोदाहा नहीं कटत, नीमी गोदा लावा। उस्ताद, कीन होई, करावा होई, बहादुर खास कई के लाई के बैठ जाए। एतनी के जून के तोसी हाथ जोड़ के अर्जी है महाराज। ना कट, ना कटे। अच्छा। तनिक बाबा का जरकस देते हैं। थमा रहा। अब कटे, कैसे ना कटे? अब भाई एकदम ठीक होइ जाई है, देखा गुरुजी के देखा के बस। काटा गुरुजी तो। दुहाई होती गुड़ी के दी महाराज। कटे, कटे रे। खास कई के बहादुर मर्दा से मिट्टी से मसान बराबर से मालधनी हो, सब लाई के बैठ जाए बहादुर। कट जाए आज, कटी रे। बाबा अगर कैसे पकड़िस तनिक पूछ लेते हैं, बता देता हम लोग का। भैया उस्ताद जे केहू होआ, एकदम बोले। बोला, जवन कुछ होए तोहार हक दीन जाए। देना बहाना दीन जाए, इनका छोड़ा। बोला। आपका तो, छोड़ा। आपका तो अउर आसन ला। ना छोड़ा। का महाराज है बिलरियन खान दुपुक दुपुक के आया? अरे आवा तहात केउ के डीली पे एकदम निराधार होई के आवा कि लागे कि हाँ, हाय केउ। निराधार है क्या हुई रे? छोड़बे न तो। अरे शांत रह चेला। का लेबे, बताओ ना फिर बाबा का। 14 सवारी है। तो महाराज, अरे तोहरे गोड़े गिरत ही हम, काव लेब्या, कहाँ से आया, कैसे आया, एका तो बताई सकत है महाराज। अरे हमका लाई चाही रे। दे तेरी लाई की लाई, तो मसला का है महाराज, साफ साफ बतावा। अरे जौनी जगह हम रहत रहे न, हाँ महाराज। वहाँ एक मिला ठेला लगावत रहन लाई कई। अच्छा। हाँ, रोज आइ के हमका देत रहन एक डोंगा लाई चढ़ावत रहन। अच्छा। एक दिन साला नाई चढ़ाइस, तब ओकर रस्ता में एक्सीडेंट करा दे, साला निपुर गया। तब से लाई हमका केउ ना दिस। तो का करे हमरे भाइयों के ऊपर आज तू सवारी ले आ जाओ, दूसरे के देखा ना। अरे ओकरे जेब में 10 ठी रुपया रहन है, रस्ता में साले गिर गए है और ई आवत रहन उहे 10 रुपया उठा लीस। तब से हम एकरे पीछे पड़ा ही, जब तक लाई खवाए न तब तक जाब न। महाराज ऐसे गोल्लैया दे देता। गोल्लैया ना चाहिए, हमसे मजाक करबे? गुरुजी। शांत रहो। गुरुजी। शांत, शांत, शांत। लाई के। लाई मिले महाराज, लेकिन एक ही शर्त यह है। बताओ। मंजूर। पाप के छाई बोला, गंगा के जय बोला, एकरे डील पे आज के बाद न आउबे। दे ना आऊ रे, कई दीन जबान आई मर्द का है। मर्द का नहीं जबान, हमार जबान का मतलब ई है कि तू पाप के छाई बोला, गंगा की जय बोला, तोहका हक देब, जा अपने से। लाई दे, तुरंत ही जाब, नहीं जाब ना हम। अच्छा। बाबा हो। हाँ। देखा थुक के चटोबो करा, जउने दोबारा ना हो। शांत रहा यार। अरे हमका मार दे, घर में खेल पाए तो। गुरुजी तोरे कहे करी है, भाई थमाऊ चाप के मार डावत। अब का बा चेला? गुरुजी देखा तो पकड़ दबाई दी से। शांत रहा, मैं बैठाए देत ही एकदम से यार, मनाए देत, दोबारा अउबे न करी है यार। यहाँ तिगड़ी बेटी महाराज, भैया बूढ़े थान बराबर से माई हो। हाँ, हाथ जोड़ के विनती है महाराज, आज से 15 दिन के टाइम लेत ही महाराज, आराम करिया, तोहका पूरा हक मिले महाराज। एक लवांग के पूरा उतार दे चाही। उतरे रे, उतरे। पकड़। हाय का। हाँ। अब वही कहीं सही बाबा सिस्टम। मान गई गुरुजी। अरे यार, अच्छे अच्छे के मनाइ दिए थे हम। अरे यार, जय हो एकरा महाराज। पड़ गई चढ़ी कि नाहीं यार आप आए। चुप रहा भाई, मार जा हो चाहे बिना हियां लेके आए बाबा के लगे तोहका। अरे चुप रहा यार, इनके सब के चक्कर में कहाँ पड़ गया। चला आलू बोवे मनई कि नहीं यार। अरे चक्कर में ना पड़ गया, पहिले पैसा देओ, ओकरे बाद जाओ। जौन 10 रुपये रस्तो में पाए रहा तो 10 रुपये परुआ। यार, हमरे याद ना आवत है। चला यार, आलू बोवे के हुआ मनई लखा ए भैया। अब भाई हमका निहुराय दिन रहउ, याद है? अरे यार, कहाँ बकवास करता तू सब यार, फालतू का है। ठीक है भैया, ए, ज्यादा बोलवाओ ना, इनका लिया जा, बढ़िया आराम, ओकरे बाद ना आराम रहे, फिर, ठीक है। हाँ, फिर देखा तो चला समझ ठीक में है, आया। देना बहाना अब की देना बहाना सब लेके आया। ठीक है बाबा। चला। तो देना रहन भाग गया, वैसे कहते सुना तो लेके आए। चला ठीक है। चल रही पैसवा, गुरुजी, पैसा। खुश रहा, बाहर जा, मैं जल्दी तो है। ठीक है बाबा, चल, चला। चेला। हाँ गुरुजी। आज तो कौनो खेला नाहीं भा। हाँ गुरुजी। फालतू की लवांग और कपूर अगरबत्ती यहाँ पे चली गई, लेकिन ई टेंशन जिन ले। हाँ। अब की ना इनके बढ़ाए चढ़ाए के जब साटब ना, तो सब चली आए। तो सब उगल रही हैं फिर। हाँ।